Tata Nkento yaya, yambula twakina kwetu. Tata Nkento yaya, yambula twasepela kwetu. Yambula twakina kwetu. Yambula twasakana kwetu. Yambula twakina kwetu. Yambula twasepela kwetu. Lumbu mfa kwame unjikisa bampambwa nzila. Lumbu mfa kwame unjikisa bampambwa nzila. Bandumba belutanga bambanzilanga muna foto. Bandumba belutanga bambanzilanga muna foto. Bambanzilanga muna foto, eh. Bambanzilanga muna bogare. Bambanzilanga muna foto, eh. Bambanzilanga muna bogare. Vana jamie, osha kwa foto. Kuna jamie, osha kwa foto. Bandumba belutanga bambanzilanga muna foto. Bandumba belutanga bambanzilanga muna foto. Bambanzilanga muna foto, eh. Bambanzilanga muna bogare. Bambanzilanga muna foto, eh. Bambanzilanga muna bogare. Yambula twakina kwetu, tata Nkento. Uh. Tata Nkento yaya, yambula twakina kwetu. Tata Nkento yaya, yambula twakina kwetu. Yambula twakina kwetu. Yambula twasepela kwetu. Yambula twakina kwetu. Yambula twasepela kwetu. Lumbu mfa kwame unjikisa bampambwa nzila. Lumbu mfa kwame unjikisa bampambwa nzila. Bandumba belutanga bambanzilanga muna foto. Bandumba belutanga bambanzilanga muna foto. Bambanzilanga muna foto, eh. Bambanzilanga muna bogare. Bambanzilanga muna foto, eh. Bambanzilanga muna bogare. Vana jamie, osha kwa foto. Kuna jamie, osha kwa foto. Bandumba belutanga bambanzilanga muna foto. Bandumba belutanga bambanzilanga muna foto. Bambanzilanga muna foto, eh. Bambanzilanga muna bogare. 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 Muna bogare. Muna bogare. Idi Zolele, Toko Bilali, Pesa Ambiance, Sama Bima Kadi, Genesis, Industriel, Fumu de Fumu, Patron de Patron, Sama Trans. Il faut toujours gommer les fiti. Bato basololaka bien te. Yeah. Allez, allez, allez. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa nkangu awonsono dia Kongo dia Ntotela. Mono mwan'eno, mono nlek'eno, mono nkundi'eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mpasi vo twamokena mwamu kimvuka kieto Vana Nsanda. I unu, i vava va tuvwandila, i vava va tumokenena. Vava nsanda, i vava kikilu, unu tumokenena ye mpangi zame. Kiambote kieno kwa yeno awonsono luta kutulanda, ye nkangu awonsono ukutulanda, mu konso kaola lukutulanda, mono iluvene kiambote kieno. Ngizidi mpe diaka mwamu kimvuka kieto, ngina ye mpangi ame, Mbuta Gonçalves, kiambote kiaku. Ngizidi diaka, ngina mpe diaka ye mpangi ame ankaka, André da Silva, kiambote kiaku. Kiambote. Kiambote kieno. Kiambote kieno e nkangu a Ngola, kiambote kieno kwa yeno awonso mivovi a ndinga Kikongo. Nzolele vutula matondo kwa Nzambi kadi muna kutuvana e nswa wa kala vava, ye mokena ye mpangi zeto. Mono kwaku Luanda ku ngina, nkumbu ame Gonçalves Pedro. Ntondele kwayingi muna luzolo lweno. Tondele, matondo. Ngizidi diaka kwa mpangi ame André da Silva. Kiambote kiaku, udisunzula, ngeye u nani? Kiambote kiaku, e nsang'ame Maria Masamba. Ngiangalele diaka mu lumbu kia unu, mu lukutakanu lwalu tuna lwau. Lumbokele, se lumvene nswa mpasi twakala ovava yeto awonso e kintwadi. Yo vana mpe diaka e mbote kwa nkangu awonso a Kongo, omu nza yamvimba. Omono i André da Silva Wa Bantu. Muna Mbanza Kongo yawutukila, kansi kwaku France nzingilanga. Mvu se 12 se ngina kwaku. I dina vo ngiangalele muna lwaka, o tumpuka ovava kianzala kiaki mpasi twamokena muna ndinga eto a Kikongo. Ingeta, ingeta, ingeta. Tutondele kwa yeno awonsono, kwa yeno mpangi zame ngina yeno kintwadi mwamu kimvuka kieto. Ntondele kikilu. Tuvutwidi mpe e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, mu kutuvana diaka o luve, mu kutuvana diaka e ngolo, mu kutuvana e zingu diaka mpasi vo twiza, twakutana diaka, twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo, ndinga mfunu, ndinga luzitu. Mono kikilu kimwenanga yo nsoni ko vova, ntoma yo vovanga e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo tuyantikidi wau e moko kieto vava nti a nsanda. Unu i vava va kikilu tuvwandila, vava va kikilu tuvwandila kikilu mpasi vo twamokena e moko kieto mwamu ndinga eto ya Kikongo. Ngyantikila kwa mpangi ame Mbuta Gonçalves. Mbuta Gonçalves, utuvovesa ntete. Utuvovesa, kwe wawutukila, u mwana nani, weyi wasansukila, e kileke kiaku weyi kiakadila. Wau, matondo kwayingi. I mono Gonçalves Pedro, yawutukila kuna Uíge, kansi wau yeka yatoma kulusingikila. Kadi wau, kansi wau, simoni Kikongo kiame vo Kikongo kiame kiabunda na kana kina. Kadi wau, e faso yamana wutukila, e faso yasansukila, kikina vo e mono Ikongo itatu ivovanga. Kimundamba, Kimukaba, i Kibembe. E papa musi Bembe, kuna Mabaya. E nkumbu andi Pedro Makumayi Mumbanza. E mama musi Damba, kuna Lembwa, kuna comuna ya Lemba, kuna vata Lunga. Ale mono wau ngizi wutukila kuna município ya Mucaba. Mwene. Ina mwene wau vo. Mono wa sansukila wau, yatuka kuna vata muna mvula 8. Ale ngiele kuna Mbanza Uíge, kuna bairro kivovele Candombe Velho. Vana ndambu a Bangola, va yasansukila. Ale wau, yaiza kwaku Luanda, ku ngizi kala kule yayi. Wau mwene, ke soluze kaka e ndinga zeto tufwete landakana kaka e ntangwa zawonsono, ka tulendi vilakana ko. Kana vo ntama twatuka kuna vata, kansi kwaku Ikongo ka tuvilakananga ko. I wau, e lwalu i lusunzulu lwame muna kimuntu kiame. Ntondele kikilu, ye ndonga yonsono ita kutulanda, nanga mpe bayangalele, batomene bakisa nani Mbuta Gonçalves. E kiuvu kieto kiau kimosi kaka, wau kiele kwa mpangi ame André da Silva. Utuvovesa weyi wawutukila, u mwana nani, weyi wasansukila. Bon, omono nkumbu ame André da Silva. E Wa Bantu bamwene bavana Wa Bantu mu diambu dia nki? Omono mpe nsida wa nyimbidi mpe ngina. Donc, nkumbu ya Wa Bantu ina kinyimbidi. Kansi mpe ngina e nkumbu yankaka, ina yasonamenanga muna kolo, Sita Mpanzu. E nkumbu yoyo ya nkaka ame. O papa ame ungutidi, e nkumbu andi Paulino Nzinga, kanda diandi Miala mia Nzinga. O mama ame Maria Elisa, e kanda diandi Tulante yo Nsaka yo Sengele. Muna Mbanza Kongo mono yawutukila. Kina kiakala ngonde imosi kaka yakala mpasi twakota muna kimpwanza kia Angola, i vana yawutukila muna Mbanza Kongo. Kina kiakala e mvu 7 yakala miau, o mama ame unkatwidi kuna Angola, ngiele kuna Zaire yenda tangila. Ale muna 92 mpe ngizidi vutuka diaka omu Kongo, mvu miole kaka yakala mo, nkatukidi mpe kwame, ngiele kuna Uíge. Kwenda kuna Uíge, mu kwenda mpe diaka fiakete, ngizidi omu Luanda. Donc, Kikongo kiame kiaki ngina yau, Kisansala kikilu muna Kongo, i muna yawutukila, i muna yasansukila, ngina mpe e sinsu mpe ena ya Mbanza Kongo. Donc, muna vova kaka e ludi, mvula nana kaka yakala muna Kongo, kansi Kikongo yamu wau kilenda kuvilakana. Donc, eno mosi la mona konso ko kiaki sansala kikilu, donc, yakala muna visi. Kilensa kuvilakana kutu. I wau, tutondele kikilu, tutondele. Muna toma kudisunzula kwa ndonga onso vo, ngeye u nani, tutomene kudisunzula. Wau e kiuvu nzolele kiyuvula. Lutuvovesa ntete yo mono yo ndonga onso ina ita kutulanda, weyi lwakadila e kileke kieno, e kileke kieno, weyi kiakadila, u mwana nlemba mivo, u mwana kimpumbulu, ovo mwana mosi wavayo venge ntonta zayingi yingi, weyi yakadila kikilu, e kileke kieno? Mbuta Gonçalves, vo lenda kutuvovesa fioti e kileke kiaku, weyi kiakadila. Vova vo, e mono kala i mwana walembama ko. Ndu kalanga yakala mwana fisi. Nwana kwayingi. Kansi wa kimbute wau kizi kutusoba. Kadi wau mono yakalanga na vwa ngwa miane miangu, bosi mile navanga kutu lumingu lwa mvimba, ka mita manisa ko. Nwana kwayingi yanwenengi. Kansi kina vo mambu ma Nzambi maze kutusongindu ye kadilu zawonso, no? Wau yakituka mwana walembama. Kansi e kileke kiame, ndunzi zayingi yakelenge. Ye mpe, bale diayingi yazolelenge bula. Kansi diambu dimosi dianga mvilakana, kadi watomene kwe papa, e nani, e mbuta eto André, vovele kanda diandi, ke se wau yeto asi Kongo, na ko vovele kanda ko, kitukidi ine se nge kuna kwaku ye, i mfunu ko. E mono, e kanda diame Kitana, e kise kiame Kitsamba. Mwene wau, mai mambu vilakana. Unaka isongesa. Ingeta, tutondele. E kiuvu kieto kiele diaka kwa mpangi ame, André da Silva, utuvovesa e kileke kiaku, we wasansukila. Mono muna kileke kiame yasansukila, mbo unu kia kinanga nsobele kwame. Nange papa kia nzevo luna kio mona kiakituka nga nseka za luku. Kansi, muna kimwana kiakete, i muntu ankaka mpe mono yakalanga. Yakalanga, vo mvaikidi kuna nzo muna ntangwa ina yakala e mvu 5 o 7, vo mvaikidi kuna nzo muna nsuka, nkokela ka yavutukanga kuna nzo. Twakalanga tele loko te malata, tumene vavange makalu meto, tuyantikidi nate makalu, kuna Kulumbimbi, kuna tutukanga, kuna Yala Nkuwu. Ti kuna Nkunga Paza twayenda natinge makalu. Ata vutukanga muna nkokela, ve suka dia mpila yaina nga dia ngandu. Wasivava wayoweleswa, e nkindu a mpila yaina, wantu nkole bafwete kusimba muna kuyowelese. E papa ka, e papa vova mpata, ovo nani, kiyowela. Otamona, muna Kongo muna i muna twasansukila. Okwenda, okwenda natinge makalu, pamana mavutukanga ndongo, savo ke pamwe. Otamona, kansi unu kiaki kina vo o muntu okolele, sese dia mvimba, e ntangwa muntu soba ke soba. Otamona. Ayakalanga mpe muntu mpe vo mvavidi diambu, vo ngiansidi kumviki mike matadi, vo ke diambakidi ko mpe kiyambwidi kwe. Otamona. Ni umona ile. U mwana kimpumbulu wakala. Ii, kansi mpe ngina mpe mambu mamwe yakalanga muna kimwana kiakete kikilu, muna mvu 7 yaina, vo nsikamene muna nsuka, ngiele muna kuku, nko, na mvangidi e nkuni, ntudidi e nzungu vana tiya ya maza ma tiya mu diambu mama mpe kafe kwayingi azolanga nwa. Ai ntudidi e kafe kwani vana nani, vana tiya, ke sikamanga o kafe kwani kwakubama kala. Otamona. Donc mama mpe, nzola yayingi kamvana. Mu diambu mono mosi ka i mwana yakala kalanga yani. Mpangi zame zawonso wana makento. Otamona. Donc, i wau yasansukila muna Mbanza Kongo. Ayayenda mpe kwame mpe kuna Zaire, yayenda kuna Zaire, yandi sidi mu Kongo. Kazingila mpe kwali, ofwidi kwani. Omwene. Tutondele kikilu, tutondele. Muna toma kutukelelesa e mpila lusansu lweno, mpila lwasansukila, tuka kileke kieno. Ate luzibaka e ntona za kimuntu, tutomene yangalala kikilu, tuvutudi e funda dia matondo kikilu kwa Tata Nzambi. Wau, e diambu nzolele yuvula diaka vo, nkia mambu mana lwalongoka kina lwakala vo lwakinu ana fioti? E mambu mama mana lwalongoka kwa papa, ovo mama, ovo nkayi, ovo nkayi mpe lwawana vava ntia ntangwa. Nkia mambu mama mana lwalongoka, mana lumonanga vo, e mambu mama kikilu, vo ngina muna kimuntu mpila yayi, mambu mama kwa papa yalongokela mo, ovo kwa mama, ovo kwa nkayi ame? Nkia mambu? Mbuta Andre, olenda kutuvovesa. E mambu mana yalongoka kina yakala muna kimwana kia fioti, mu diambu muna nsidi wanyi nkwa nsungamena kikilu ngina zako. Kana kiakala nkwa nsungamena kwe Kikongo kiame mpe ngana kiamana vatekumuka kina kudonge. Kuna nsi a Kongo aku, mu diambu muna Kongo kiatoma muzingila kwame ko mono, donc muna kala muna mvu 7, muna mvu 4 katuka mu Uíge, ngizidi mo vutuka ya kankale maka mvu miole, mvutukidi. Kansi muna nsungamena zazina yo Nzambi mpe, lendo kina kampana mpe kia zaya ndinga, muna zo longoka mpe, muna zo longoka yo zaya, e mambu ngina mama nsungamena, o mama ame, kingana kimosi katutelanga yandi kuvo, e mwana ame, o muntu vo wele vana vata wende, wele wana o wantu bavwanda, ngwe mpe vwanda. Vo mwene ku lumonso bekinina, ngwe mpe kinina kuna lumonso. Vo ku lunene bekinina, ngwe mpe kinina kuna ku lunene. E diambu diankaka kampovesa kuvo, muna zingu, e kima kisundidi. O luzolo, e nzola muna muntu, ke ina ko. Mu diambu, okala ye nzola, wakala mpe ye ngangu zina za kimuntu. Vo kala ye nzola ye ngangu za kimuntu, zilenda kunatina e nzimbu. Kansi vo una ye nzimbu muna moko, kansi vo kuna ye kimuntu ko, kulenda kwenda vala ko nge muntu. Ili ina vo nzola. Yakala mpe diaka yo nkaka ame mpe diaka uto papa ame. O nkaka yandi kila toma kalanga ni kwayingi. O yandi wantu kasadisa. Kasadisanga o wantu, e titi yayina kasadisilanga o wantu. Ya mu wau mpe ngina mpe ye nsungamena, ina zina kuvo e mpeve, e malulu, ye titi, e malemba-lemba, ye titi yankaka kaka. Ye visi yankaka mpe ina ya bulu yankaka ya mfuta. Donc, e lekwa ina yawonso, ngina yo ye nsungamena. Tuka kuna vata mpe to ina kuna vata. Kuna bayenda kininanga e ngoma. E ngoma zazina. Unu kiaki mpe nkunga mpe mina mayimbilanga mpe muna mwana kete. E mina mikumpanga kuvo unu kiaki mpe mono mpe ingi mbiti. Ntamona? Ingeta. Tutondele, tutondele kikilu. Mbuta Gonçalves, muna ngeye, nkia mambu mana walongoka muna kileke kiaku, vo ngudi aku, se diaku vo nkaka aku walonga dio diambu, nkia diambu unena diau e nsungamena, até mu unu lumbu? Diatete, fwete vutula matondo kwa Nzambi, kadi wau, e mase mangutidi, diambu diatete andonga, izaya e nzila Nzambi. Kadi wau, tuka kileke kiame, andata muna nzo a Nzambi, kutsongesa e nzila ya moyo. Kadi wau mawonso malenda bwa mwa mu tsi yayi, kwe kutulenda kwenda kasi, navo diambu dia Nzambi na diaku muna ngeye. Mambu mawonsono, nzila zawonsono, bote zibuka. E diadi i diambu andonga tuka kileke kiame. Wakese wau kadi, e kio kingana kitewanga vo, longa mwana kwende ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu ko. E yau atoma kundonga diambu dia Nzambi, dia Nzambi wau diakitula e wau mono mutu ngine wau. Kia kimutu kiame. Kala kizai diambu dia Nzambi ko, kizeye ko kani, e mono, mosia ni kale pili ya ngina. Kasi, Nzambi kaka. Mama i mambu andonga. Ye wau tomene zaya, e mana mambu matete andonga e lenge. Mana mabokelwanga muna ndinga Kiputulukezo vo versículo bíblico. E mase angutidi, kazeye tanga ko, kazeye tanga, kasoneka ko kasi, azaya e toma kutsongesa e nzila moyo. Anza. Ngine mu nzo a Nzambi, yakota mu nzo a Nzambi tuka kileke kiame, ye wau, mu kwaya ngina yimbilanga, mu kwaya yimbilanga, tomene zola kwayingi e nzila Nzambi, kadi, ye mono pili ya ngina kala vo, i se ngina, ye ana izinganga yau mwa mu nzo, ye ana ngutidi, e diambu diatete kwalonganga nzila Nzambi. Kadi wau, navo e mutu, e kimutu kiaku, na kuzeye Nzambi ko. Nzeye mbote vo, bon, vena ye yatwale navo, mangita vo kama kiele kako kadi, kese wo tuzeye vo, kese mutu, fwete sola e nzila ndika fwete landa. Kasi wa mono vovo ngina vo, e mono muna kimutu kiame, nzila Nzambi yazibula e nzila, muna mawonso na nkanga landa. Niona. Ntondele, ntondele, ntondele kikilu. Muna mvutu zeno, matondo kikilu. Luta toma vutula kikilu, ndonga yawonsono ita toma bakisa kikilu nkia mambu tuta mokena vava fulu kiaki. Wau, e kiuvu kiankaka kina vo, kwa yeto, kangu a Kongo, kadi ndonga twina. Fulu yawonso yeto Akongo twina vavana, kansi weyi lufwete vova, nkia malongi lufwete vana kwa wantu babana bemonanga vo, nsoni bemwenanga e ndinga eto a Kikongo? Otala kwa ndumba ye matoko, wakaditadidi kamwene vo mono i ndumba mbote mbote, mono i toko dia mfunu. E Kikongo ke ndinga mbote ko ya vova. Nkia malongi lufwete vana kwa wantu a mpila yoyo bemonanga e nsoni muna ndinga eto a Kikongo? Kadi e ndinga eto a Kikongo ina bonso ndinga zawonso. Ina bonso Kifalansa, ina bonso Ngelezo, ina bonso e ndinga zawonso za mindele. Ke tumwenanga zo nsoni ko muna vova. Nkia kuma tumwenanga e nsoni muna vovela e ndinga eto a Kikongo? Nkia mvovo lufwete, ovo nkia malongi lufwete vana kwa ndonga yoyo, ovo kwa nkangu awonsono, a nkangu a Kongo muna ndinga eto ya Kikongo? Mbuta Gonçalves. I wau, kwa wantu awonso anzeye, akala vana fulu isadilanga, kwa kubelo kwaku izingilanga, muna mbuta zeto, akala akento, ayakala ye ana kazi, azeye vo mono, Kikongo itoma zola vova, mpasi vo e wantu azaya kwe yatuka, kia kanda diame, ye weyi kadilu zame, ye muna nzame, ye fulu yawonso ikwendanga, Kikongo, ko nsidi kutungila kuna isadilanga. Wantu awonso azeye vo Kikongo ilonga kwa wantu. Ye ana kazeye vova Kikongo ko, muteza yene evove mambu ma Kikongo, kuma kia vo mono, longa ikubalonganga. Na mbona kutu vo muntu zeye vova Kikongo, muna ntangwa ikalanga vo ntangwa ya kokela, tuzolele kwenda bia mambu mawonsono vova muna Kikongo. I diau dina vo mono kimonanga nsoni ko, kadi wau, na mona nsoni e ndinga ina nesi diambu dia Nzambi. Kadi wau, na va fulu wina, na kuvovele kwe e diambu dia Nzambi, o wa mona nsoni muna diambu dia Nzambi, difwananisa wanga kese ndioyo muntu kondelo kwani mfunu. I diau dina vo, e yeto peleko Kikongo, tufwete songesa kwa wantu awonsono, yana kazolanga vova Kikongo, kudisweka, mpasi vo akatula e zine ngindu zambi, azaya, mpasi vo e wantu azaya vo e ndioyo ku nsi kingandi katuka, e kanda diandi i diadi, e kadilu zandi mpe i yayi. Katule ni mona nsoni ko. E mama ma isonga kwa nkangu awonsono, kwa wantu awonsono akalanga yame e kintwadi. Ingeta. Tutondele, tutondele, mbuta Gonçalves. Kiuvu kieto wau kiele kwa mbuta André da Silva. Weyi, nkia malongi ovo weyi ofwete vovesa kwa nkangu eto, Akongo, bemonanga e nsoni muna vova e ndinga ya Kikongo? Muna diame mono muna wantu bemonanga e nsoni muna vova e ndinga Kikongo. Nanga mono beta kungwa, ova wantu beta kuntala na ngita vova e Kikongo. E Kikongo kiame ngita vova, ki Kikongo kina kia kwenda vavi ko, kuvo ngenda fion ko na kwetu kwe Kikongo, kilo nkati kia Kikongo. Kansi okwaku Mputu nzingilanga, francês tuvovanga yeto. E francês mpe mvovanga mpe ke ya tetebela. Ina ya nkati ka mfunu mfunu. Bena mpe ndinga zankaka mvovanga, espanhol, ntoma yo vovanga kikilu. E ndinga la mpe, des fois te. Dina dia nkati ka kikilu. E português mpe mvovanga, e inglês, tetebela, tetebela. Kansi kilenda mona e nsoni ko muna vova e ndinga ame ya Kikongo, mu diambu e ndinga yoyo ya nkulu zeto batusisila, i vwa diodio batusisila, i kimvwama batusisila. O muntu, e longi diame mvana i diau diadi. O muntu o ndioyo kazolele vova Kikongo ko, mwenanga kio nsoni, kimuntu kiandi ketulanga kuna nima kina. Disasidi kuvo muntu ampamba kwaku wina, wavila wina, nga muntu wina, nga nkombo kwenda tuntwanga kuna muna nsinga, tuntilu, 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 kuzeye kuna okwendanga ko, mu diambu e Kikongo kieto, o mono baba, i disunzu idio baba ku, o papa ame mwana kwa miala mia nzimba. Donc, i kimuntu kieto kina, i Kikongo kieto mpe kiawonso kina muna nkati. Wau, o nge mwenanga e Kikongo e nsoni, kuvo Kifalansa kaka ozolele vova, ki português. Disasidi kuvo kwenda kaka okwendanga nga nkombo, kwenda kuna ntwala, o kunima kuzeye diaka kuna otukidi. Disasidi kuvo sakaneno, ko sakana, konso vana okwenda, sakana ko sakana, ni sakitulwa muntu ampamba. E Kikongo e ndinga eto yayi, e mindele lutoma zaya kuvo e mindele kwaku mpe ndinga zola bezolanga. Mu diambu dia nki? E ndinga eto oyimbidilanga, utamona nkunga mia Kikongo. Mikala kuvo yimbidila kilu, mina kota kilu muna nkati. Utamona. Donc, kilenda kala kuvo, mu diambu dia nki, u mote ayakala, u mote andumba, kulenda vova e Kikongo? Kunanga mono ngina baba, kesa vo kunanga mvula, kansi ke mvula ko, kansi nanga luna kumbona kwame, nanga yatoma lengo kampe kwa pio tingi. Nana vo yani nzengo za kituka nga, nga nseka za luku. Kansi Kikongo, vova kwame vova. O Luanda kutu bekalanga ko, wana nkaza kubabokelanga muna telefone. Tio, tonu tax. Kazola kavova Kikongo, mu diambu dia nsoni. E mama e ntonda. O mono ko vingila o kano kalo Van Damme nga i du Sweden le mu mia yole, mia yele mingi. Luvona moninge e nsoni muna kwenda vova e Kikongo. Muna vova kwandi kaka kuvo e longi diau diadi kuvo, ke tulenda monanga e nsoni ko muna lekwa kina kituvwidi. Mu diambu i lusansu lweto. I lusansu lweto, e ndinga yo kilu ya mfunu mfunu. O mono nsidi wangina ye nsunga mena za kinkaka Jorge Ontenda, bayimbilanga e nkunga yami wau mina muna kati. Jorge Ontenda, baolela mu jazz, aweyi tuvanga tukondelwe nsi. O mono kizolele golela mu nzanza ko. Mu diambu mina e fulu kina yatuka, kilenda sisa e ndinga ame kuna nima ka mu diambu dia nki, Kifalansa ka Kifalansa. Dodokolo lutuzabisa, binkongo bele. Kilenda sa kwenda golela muna nzanza ko, mono kikondelo nsi ko, e nsi yame kwakuna ngolela ko. Nada, kilendi ko. Utamona, i dina vo ke tulenda monanga e nsoni ko muna vova e ndinga eto. Tulenda vova ko te ndinga zankaka mu diambu dia nki? Kwenda mokenanga ye wantu ankaka yo zaya mpe mambu mana mankaka mpe muna nsi zankaka. Kansi e ndinga eto a Kikongo ikilu ndinga mfunu mfunu. Tuka muna nkulu. Até Ozídio wavovele kuna Amerika mpe kuna Colombia mpe Kikongo kina kwandi kwakuna, kutu palenquera kibokelelwa. Vovele mpe kuna Asia kwakuna mpe Akongo bena kwakuna. I dina vo, e ndinga eto ke tulenda tulanga kunima, ke tulenda monanga e nsoni ko. Ongeye muna yakala, ngeye muna nkento, o zola muna Kikongo, na okadilanga okweti? Ozamu? O wana ndumba, wana matoko yau ba ukwakala, kwenda zolanena vo muna Kimputulukezo, muna Kingelezo, muna Kifalansa. O muntu kutu kana kazeye kwani vova e Kingelezo ko, kansi muna mambu ma nzola, I love you, vaika ivaika. Kansi ke tala kutu ko kumanima vo, kina vo e I love you yo, ye ndonga ya onso, yo kaka bemvovanga. Mono yavutuka ntete kunima, ngenda vovela kwame muna Kikongo, ke bemviangilanga ko, ke bakabazeye ko. Wau koko, e ndinga eto, nsoni kutu bemwenanga yo, mono kutu bosi yavoveswanga vo, onge ye ndumba mbote mbote ndile, yoyo e ndinga utavova, yo lose lwaku, ke lutasompana ko, kuvovingi ko yoyo ndinga. Kansi, o mono kiatalanga o mambu mawonso ko, o mama na kubavovanga nze eyayi i ndinga ame, i ndinga yatumbulwila eyayi. Kadi o mama wanguta, yani kasa yanga vova ndinga nkaka ko. Edi ngalediadi bakwenda tini e vita kuna Kongo. Kansi e Lingala diadi muna vova dio kalenda dio kwani ko. E mputu mpe kalenda yo kwani ko, o atekolo kutu, kamokenenenge yau vo, nanungu, nanungu, e dimosi dia mputu vo divaikidi, edilanda dia Kikongo. Até kafwidi kwandi, kalendele kwani ndinga zankaka ko. Muna Kikongo mu katuwutila, muna Kikongo mu katusansulwila, até muna unu lumbu kiaki. Wau, o wana nkaka mpe bekalanga vo, o ngudi ani muna nzo Kikongo kevovanga. O se diani Kikongo kevovanga. Ankaka kutu bayiza babake lau, ovo e nsambu, ya kwiza gwana vo bena ye nkayi zau. E nkayi mpe muna nzo Kikongo kevovanga, kansi o wana mpe, bena ye ndonga wana vo, o ngudi kutu akevovanga vo, ah, mama, nge diaka, eyoyo ndinga, ndinga nsoni. Eyoyo ndinga, mono kigwanga yo. Kansi muna nzo itatoma vovoka. O wana mpila yayina, nkia malongi tufwete kubavana? Mbuta Gonçalves. Mbuta Gonçalves, son kala. Kita kugwa. Mbuta Gonçalves, ke tuta kugwa ko, e microphone miakangama mine. Kuta gwakana ko. Kita gwakana ko. Kuta gwakana ko ben. Kansi o yeto ke tuta kugwa ko. Kansi o yeto ke tuta kugwa ko. Mbuta André, lenda vutula e kiuvu kio. Donc, e kiuvu muna wantu bemonanga e nsoni, ke wau ko e? Muna Wana, o mwana, o ntamu zankaka vo, o mwana muna nkati kwa nzo o ngudi ani Kikongo kevovanga, o se diani Kikongo kevovanga, ngatu mpe, una ye nkayi zani muna nkati kwa nzo Kikongo mpe bevovanga, kansi o bana babana, ka bazolele kutu, kani kutu gwa kwa nkatu, ka bazolele ku gwe Kikongo ko vo, yeno diaka e ndinga zeno zozo, mazu lutatula, nkia malongi fwete kubavana? E malongi mamenanga, i dina ntuka vovanga, kansi nanga bosi diaka ntoma tima diaka mpasi twakota muna nkati. Vo tutadidi neti o wantu ankaka, tuna ye makanda mankaka neti Sénégalais, vo wele mpe kuna Kongo mpe, o wele kuna Aluba, kuna Angala, nanga o wantu yana onso, balenda kala kuvo kuna Kinshasa bekalanga, balenda kala kuvo kuna América bekalanga, kansi e ndinga zau ke bevilakananga zo. Abena muna nkati kwa nzo wana yana kile ndinga mase mau, za ngudi zau betoma vovanga. Mu diambu dia nki muna ntoka vovanga kuvo, ansidi wau i Nkongo ngina. O munu neti ansidi wau i André da Silva. O muntu wo wambwene mu diambu ansidi wau ontelangina wau wanda, yafingilwanga ko tukwaki ya Kongo. Lambu ke malu maku ngaba mwano ra uzo baya. Ansidi wau ankaka balenda kumona kuvo i Senegalês o i Camerounês, kansi anziulanga ko nwa, anvova Kikongo kiame. O muntu kalenda vova kutu wanu nongo nane Senegalês, no, zaidi ka kundi oyo, e Kikongo keta vova kia Mbanza Kongo, e Kikongo keta vova kia Soyo, e Kikongo keta vova kia Bembe. Kisasidi kuvo, e ndinga ya Kikongo keta vova kuna kwa munu, i kimuntu kiame kina diaka. Donc, kisasidi kala fulu kingandi yatuka. Obakisi. Então, o muntu ndona kazolanga vova e ndinga ankulu zandi ko, o muntu ndona mvidi, mu diambu dia nki muna nsidi wau i André da Silva ngina. E makanda mame maonso, e família onso, e kanda dia onso, lenda mana wafuka kwani. Kansi vo ngele fulu, anziulanga ko nwa. Ye nkumbu ya ina yasoba, ya nani, ya Sita Mpanzu. Ya meka vana kaka nkumbu ya Sita Mpanzu. Ye Kikongo kiame kakina mvova. Então, o wantu bazaidi kala vo kifulu kingandi yatuka. Wau, yo bemonanga e nsoni za Kikongo. Mvidi, ke baze kuna batuka ko, wantu bevovelwanga kuvo mpuku mununi. Ye Kikongo, kuvo, ka bazolele vova Kikongo, ka kuvovelanga mpe kimputulukezo mpe, kiamana batekama. Ake kuvovelanga mpe e dingala mpe, ke diasingama kwani. Wau, e Kikongo, kuzolele kuvova ko, e mputu mpe, ke asingama ko, wau nani, umpuku mununi. Ye wau. Lulenda kungwe wau mbe? Iyo, tukwidi wau. Oh, matondo kwa Nzambi. I dina vo, ekiokio kiuvu kivutukidi wau kwa mbuta Gonçalves. Nkia malongi fwete kubavana, o wana bena vo muna nkati kwa nzo bena ye ngudi, yo se Kikongo bevovanga, bena mpe ntamu zankaka ye nkayi zau muna nkati kwa nzo, kansi ka bazolele kutu kani gwa kwa nkatu e Kikongo, ka bazolele kio gwa ko, mazu kita vanga, weyi fwete kubavovesa? I wau, kese wana nga ngiatikanga kadi wau, kingana kimosi kivovele vo, e tetangwa, e kiatikila va nzo aku. Kadi wau, ka tulendi kiatika kwe sobe akweno ena kuna mbazi, na ka tuyatiki mu nzo eto ko. I diau vo, e mwa mu nzo eto, tufwete yatika e longa nge yana eto mpasi vo, ka moningi nsoni muna vova e ndinga eto ko. Toma kwasongesa e lusasu lweto. We tuwutukidi, kie vata diaku, e kanda diaku, e kise kiaku, e kimvulu kiaku, e kikai kiaku. Kadi matumonange mwamu mbanza twamana kwiza. E yane wau eta wutuka, eta sasuka. Kazeye kwau kutu kwe kanda dia se diandi ko, kazeye kwe kanda diandi. Katulongi kaka kwe ndinga, kasi twalonganga mpe e lukulu lweto. E ndinga. Diambu dimosi ditoma monekanga, kese wau tuzeye vo, e yatu e longwe. E yatu wau matumonange mwamu Luanda twaiza. E yatu avovanga ka, Bakongo, nzimbu zayingi lombanga. Kasi, ka foti yau ko. Ka foti yau kadi wau yau kazeye kwau ko, nge muntu na kuzeye kwaku diambu. We ya tu pues fa vova ke yo fasi vovelanga. Nzimbu zayinga longa. Kasi wau na umone muntu, na usongesa wakamba vo kia disongele kinzidikila, kamalongo, wa kia kuma lombelanga e yaima ya wosono, e muntu lenda baka e tona ye zaya vo ya lombelanga e ya yuma, diambu kuna vena ye kanda, ye kise, ye kikai, eza ndambu za wosono, zifwete tala e mambu, mpasi vo e mambu matoma singalakana. I diau vo, e wau tuna e mwa mu zinzo. E yana eto katulongi na Kikongo kasi, ye lukulu lweto mpe toma longa, twazaya vo, kwe twatuka, e zumbu diaku, kweyi, i diau diana vo ditufwete longanga muna zinzo zeto, ye songesa kwa atu awonso ena muna mbazi. Ingeta, ingeta, ingeta. Tutondele kikilu. Muna moko kieto kitatoma diata kikilu. Lutatoma vutula kikilu e mvutu zeno. Zinatoma lwaka kikilu kwa ndonga yawonsono yita kutulanda, ovo ikutulanda. Mu Georgeta, kiambote kiaku, mama Georgeta, kiambote kiaku. I dina vo, una nkele vova e kiuvu kiankaka, ovo e diambu dikuntokanesanga. O yeto twabaka e mpwasikila vo zasisa e vata dieto, ovo nsi eto ya Angola, twaiza ku nsi za kinzenza, kansi ndonga mpe twina, Akongo, ndonga twina, kansi ntangu zankaka vo diambu dibwididi Nkongo. Ndonga tuzayanene mpe vo, o nduna Nkongo, o nduna Nkongo, o nduna Nkongo, tutomene zayana vo yeto awonso twa Kongo. Kansi ntangu zankaka diambu dia lufwa, ovo diambu dia lukazalu. Dibwididi, dilwakidi mpangi eto a Nkongo. Kansi e wole ya ina ikwendanga vo yatela o mambu, e Kikongo kabazolele kutu kio tela diaka mambu. O mambu wau muna Lingala si mekwenda telwanga. E mpila yoyo vo tuta natina e nsinsi eto, tuta yambula e nsinsi eto, tuta kwenda baka e nsinsi a wantu ankaka. E dio diambu kedina diambote ko. Kedina diambote ko. Wau nkia longi lufwete vana ovo kwa yeto awonso na Kongo twamana vaika e nsi eto, kiakala vo kuna Angola, kiakala Congo RDC, kiakala Congo Brazzaville, kiakala Gabon. Yeto awonsono tuta vanga e kimvuka kia Kongo dia Ntotela. E Kikongo kieto, e kuma ke tuzolelanga diaka o tela o mambu ko, kiakala vo mambu, diambu dia lufwa ovo diambu dia lukazalu, ke tutelanga mo diaka, e kinzonzi ke tutelanga kio diaka muna Kikongo ko, kansi kiakota muna Lingala. Weyi lufwete vova kwa yeto Akongo twamana vaika oku nsi za kinzenza? Wambuta. Mama Maria. Kalunga. I wau kadi wau tomene diata va fulu kimosi kina kivananga e tima e mpasi kwa yatu ayingi. Kese wau tuzeye vo ndonga yayingi avovanga, akwa Mbanza Kongo, akwa Uíge, yawonso navova e Kikongo, sisa umosi ana yau, kadi wau, sopa zona nge kundi sopa, ka yau yau kaka. Kasi yatu kabakisanga ko nga kuma kiaki e mbuta zatu alongelenge yana ovo, nasope nzenza, nzenza guta. Me mavovelenge momo. Nasope nzenza, nzenza guta. I wau vo e yau, e wau tuna vo yeto wau tuna diaka ye tona wau, mona twina e mambu, kia mambu makwenda monikingi muna malongo, e wau nasope ke wau, bon. Tuzeye vo e yatu e wazinganga, ntangu zaka mambu akalanga mau. Na vo kanuna kwenda diambu ko. Wakati kwani mpe diambu ko. Na va lwaka ke diambu ko, bosi lumona e wau. Bosi tukwenda baka e wau mane mambu e mbuta zatu avovelenge vo, nasope nzenza, nzenza guta. I diau dina vo e yatu afwete kalanga ye tona. Atoma akalanga ye tona ye samuna kwa yatu, ye songesa kwa yatu vo. E kimutu kieto kifwete songeswangwa kwa yatu, mpasi vo yatu azaya vo e yetu ka tulendi kwenda ku lunene ko, o ku lumoso ko. Tufwete landanga e malongi e momo atusisila akulu zeto, mpasi vo ka tubwe ko. E ya modernismo ita vova mwamu, me yo tuwangi mwamu mbongi twamana kwiza, ita bebesa yatu. Wau malongi metu emo. Kese va fulu wina. Mbote watoma sasilanga e yatu kia fasi twawutukila, kia fasi tuna zingila, mpasi vo ka tuvilakani ko e lukulu lwetu. Tondele, tondele kikilu muna mvutu zaku, mbuta Gonçalves. E kiuvu kiokio wau kiele diaka kwa mbuta André, nkia mambu olendi vova muna mambu ma yetu Akongo twamana vaika muna nsi zetu? O mono muna vutulwila i wau wau. O Munkongo ukatukidi kuna Kongo wizidi kwaku Mputu, kesa vo ko kuvo wizidi kwaku Mputu nkanda kwa nitu usobele ukitukidi o mundele, nkatu. Wakinu kwa Nkongo. Una ye kanda diaku, una yo luvila lwaku. Wau tukwenda vwandilanga e mambu, vo lufwididi muntu, ovo sompesa lusompesanga. Konso kanda, konso luvila bekalanga mpe e lekwa kina kibokelwa kuvo mbumba. Muna kimputulukezo bavovele ko segredo. Wau o ngeye muna kanda diaku wele baka o muntu ankaka, o nduna kuzaidi kutu kuna katukidi, kuzaidi kutu yo ntu ye nani yo malu ko, Tokolo kokolo, umbakidi mpasi keza kuluvavila, keza kuluvwandila e mambu, keza kulutela e mambu. O ndio muntu lukwenda baka mpasi keza kulutela e mambu, lufwete kumvovesa e mbumba zina zawonso, no zina za kanda dieno, mpasi lwamvovesa una, nga muntu okwendanga kuna bokela ngwa kwele kuna advogado, lwele baka advogado, eh? Okwenda bakanga o advogado, fwete kumvovesa mama mawonso, mu diambu dia nki yandi okwenda kuna kwa luyalu, kwenda kuvovela e mambu. Wau bakidi o muntu ndu una kuzaidi ko, mpasi keza kulutela e mambu. O ndio o muntu lwele baka ke kwiza, ke luzaidi o ntima andi ko, ke luzaidi una kena ko, e kanda diandi ke luzaidi ko, ake kwiza kota kuna wizi kulutela e mambu. E mambu mana kezi kulutela, mpasi matewa makala ko masingama, lumbu na nkaka lumbu na ililanda, mambu mankaka diaka mebula, mu diambu dia nki, lubakidi o muntu, lwizidi kotesa vana nkati. E mena kutu makanda mankaka mpe kutu, batekwa mpe kwa kutu, mu diambu dia nki, muntu mosi baenda baka, waenda kota vana nkati wabaka e mbumba zawonso za familia, za kanda wele zau. I dina vo kuna kwa mono, ke diambu dia unsongi ko. Donc, nina vovela kaka kuvo, e Kikongo kieto, ke tulenda kio yambulanga ko, tufwete kio longoka, mu diambu dia nki, mpasi mpe tuna lutelanga e mambu. Muna kete kete, nana vo kuzeye mpe kwa ingi ko. Nana vo kulenda kala kuvo, kuzeye kwa ingana, kuna ikala kuvo itelwanga e mambu, mu diambu e mambu mankaka mekala kuvo, si twenda kuna maza, lwele kuna mpukulu, lwele kuna maza, lwele vwandila e mambu, mpasi luna mokena. Então, yandi mpovi, lulenda kala mpe lusosele o mpovi. Wizi, yandi mpovi ndo ana kalenda kala kuvo kazeye kwandi kikilu kuvo, kazeye ingana ko. Kansi muna kete kete, lulenda tampa e mambu meno mpe matewa, okidi mpe mamene mpe kwandi. Ke luna ka itima ko mpasi ke luna baka wantu, luza baka. Wale na vovanga ke Lingala, Lingala. E Lingala kio, ke ndinga eto ko. Ke ndinga eto ko, e Kikongo ke sila mpe, ndinga kikilu ya mfunu mfunu. Vo wele kuna Inglaterra kwa kuna kina mama mankaka, masono mankaka ma Kikongo, boso muna, mena muna nkati ka English. Utamona. Mu diambu dia nki yeto tumwenanga e ndinga, tumwenanga e nsoni, kansi mindele be muna o ndinga ya mfunu mfunu. Tufwete vutuka kuna nima, mpasi twazaya e kuma e ndinga yoyo ita kikilu wawina. Mu diambu dia nki, muna nkati ka ndinga mpe, muna e nani ovo, muna e ngolo, muna e nkuma. Mu diambu dia nki, o unu kiaki vo tutadidi e ndinga neti ya English. English o unu kiaki ina e ndinga inda vovelwa muna nza zawonso, no vanga informática, English ina muna nkati. Utamona. Mu diambu dia nki? Muna ndinga, ngolo kikilu zina za mpeve, za ngani vo kutu, a mvovo utavila. Muna ndinga kikilu, lekwa kia mpwena kina muna kati ka ndinga. Osambililanga muna Kikongo, osambila e sambu kiaku muna Kikongo, e nkaka zeto, e nkulu mieto. Betambula e sambu yeto muna Kikongo, kansi yeto, mu diambu dia nki? Ndinga lukwenda sambililanga. E ndinga lulenda sambililanga, ke ndinga nkulu zaku. Utamona. I dina vo, tuyambula e fu kiokio kiambi, kia kwenda moningi e nsoni za kwenda vovingi e ndinga eto. O mono kutu za kaula kutu nkalanga tu muna, matu kwenda sumingi mpe muna maza anu mono kutu, nkunga mi kutu nkwenda yimbilingi na Kikongo na, wa tata Samangwana. Na vo kutu, mpila nkaka mono ngimbilanga kansi, ngimbila kume ngimbilanga muna Kikongo. Utamona, ndinga eto ke tuna sa mwenanga nsoni ko ve. Ndinga mfunu mfunu kikilu. Utamona. Ndinga eto. Tutondele kikilu, tutondele. Se tukwenda kweto ku mfokolelo. Tata Paulo Shinga, kiambote kiaku, kiambote kikilu, tutondele. Se tukwenda kweto ku mfokolelo, e moko kieto kikilu, kiambote kina kansi, kunima ntangu eto tuina, tutakwenda kaka malembe malembe kansi se tukwenda fokolanga kweto, e mvovo a nsuka, lulenda vova. Joana de Freitas, kiambote kiaku, mama Joana de Freitas. I dina vo, e mvovo a nsuka, lulenda vovesa e nkangu eto awonso a Kongo dia Ntotela, muna yeto a Kongo kikilu, weyi e nkadilu zeto zifete kadilanga. Kiambote kiaku mama Esther Rodrigues, kiambote kiaku. Kiambote tata João Situmokina. I dina vo, kiambote kiaku Dilde, nanga i wau ye nkumbu. Kiambote kiaku. I dina vo, yeto a Kongo, ntoma monanga vo, o yeto a Kongo, ke tukalanga kikilu ye nzola ntima ko, nzola mu nsi ya, nzola meso, tukadilanga yau. Kadi yeto a Kongo, ke tuzolanga mona ko vo, mpangi ame kenda o kuntwala, mpangi ame kakala wa mbote. Keto kikilu tutoma kalanga diau muna nsi a ntima. Muna mvovo a nkufi kwandi kaka, mu kuma kia ntangu eto se imananga, kansi, weyi lufete vova, muna kondwa kwa nzola, kwa yeto a Kongo, kadi yeto a Kongo tutamokena vava, lufete vovela kikilu, yeto a Kongo, e nkadilu zeto, ke zikalanga kikilu za mbote ko. I dina vo, nkia mvovo, weyi ovo nkia malongi, lufete vana kwa yeto a Kongo, tukatula e ntima mbi, tukatula e maketo tukalanga mau e mu ntima mieto. Tata Gonçalo, mvovo aku. Ntondele, muna kumvana e mvovo. Diantete, fete yatikila vutula matondo kwa Nzambi, muna kutuvana e luve lwa kala vava, muna vova e mambu mana matadidi vo, malenda kutusadisa. Kadi wa kwa Papa Panzu, wabaka e za ngindu za kutikisa e nkangu ya wosono, kesi kwa we, mbuta eto Maria, ku Brasil wina, mano André ku França, mono ngina kwa ku Luanda. Katwadi zayana ko, kansi, okina vo e yandi, ze kutikisa e atu awosono ana vovanga e Kikongo, kilendi vilakana ko, lomba e matondo kwa Nzambi, na luzolo lwandi kutuvana e luve lwa kutana. Diazole. E Mbuta eto Maria, natala, e kwa wosono, e no, kesi otadidi wau vo, e ndambu ya nene ya ngutukilu za Kongo, kesi yeto batu vavanga Kikongo, mu nzo a Nzambi tukwendanga. Mu nzo a Nzambi tukwendanga. Ose tukwendanga mu nzo a Nzambi, e nkanda Nzambi usongele vo, lenda vanga e mambu mawosono, kasi e nzola novo ikondele, katununga ko. Diau, nzolele vo, yavovesa kwa awosono yana, e nkangu a Kongo, o wavovanga Kikongo. Ka twendingi kaka mu nzo a Nzambi ko. Kasi, mawosono momo tuwanga, mbote twasalilanga mo pe. Na ka tusalili mo ko, twakala ye time, twakala ye time, e ku tsukaluka ye, kese wavovanga e, ka tununga ko. Inge. I mama, i malongi mana. Ka twendi kaka mu nzo a Nzambi ko. O tukwendanga mu nzo a Nzambi, mbote mana mambu tuwanga, twasalilanga mo pe. I wau. Ingeta, ntondele kikilu, ntondele. E kiuvu kiele kwa mpangi ame André da Silva, weyi fwete kutuvovesa kwa yeto nkangu a Kongo, ke tukalanga ye nzola ntima ko kansi nzola meso tukalanga yau, weyi fwete kutuvovesa? Omono e longi diame i diau diadi. Vana ke vena e nzola ko, o wantu ngole bavwende nzola vo kina ko, i vana o ntantu ke kotelanga mpe, ali ofwata kese, yena onso mpe ali lumene vafwatalakana kikilu. Vo tutadidi o lusansu lweto, vo tuvutukidi kuna nima. Una kikilu e Kongo dia Ntotila, una diakadilanga kikilu muna kolo, kumo mundele akaiza kutuwana, una twakadila kikilu muna kolo. Akakota vana nkati, i vana kakotesela o luvambanu kuna kwa yeto. O luvambanu lwana lwaiza kota, i vana kikilu ntantu kaiza fwatalakisila e mambu o unu kiaki utamona kuvo. Akongo bana nkaka kutuvovanga kuvo, omono mvovanga Kikongo, nkwa Mbanza Kongo, Kikongo kiame kisundidi o mfunu kina kia muntu a Uíge. Kisundidi e gwete kina kia muntu a nani, ova Kimbele, kize nada. Yeto awonso atusidi wau tufwete simbana twakala tumosi, mu diambu dia nki? Vo yeto awonso tuna e mpila yayi, tulenda kwenda kuna ntwala, ye Kikongo kieto mpe tulenda kio vangila diaka kuvo o unu kiaki tulenda soneka e nkanda mina mia Kikongo, milenda kutuvananga e malongi, yo longa yo wana, yana kipena e tima dia vova Kikongo kansi. Balenda kala kuvo tulenda vatumuna, tuvatumukini kikilu e Kikongo kieto mpasi twenda kuna ntwala. Kansi mo mawonso mafwete kadila kaka muna nzola. Mu diambu dia nki? O nlembo mosi waku, lenda baka e nguba muna nkati a longa? Utamona? Vo bakidi e nguba otudidi muna longa, fwete bakila kaka ye nlembo miole. Muna nlembo miole miami, mpasi miakala kuvo wabaka e nlembo. Donc, o koko kwaku kufwete kala kwani mvimba. I dina vo, e nzola ifwete kala kuna kwa yeto, tufwete vutula kikilu o ntima vana kikilu vo kala una vovanga vo Mano Gonçalves kuvo ke kwenda kaka muna nzo a Nzambi ko, muntu akaka kwenda, wele sambila kansi, sambila kwa disu kunsi a lukaya. Utamona? I dina vo, e ntangwa itamanisa, nanga ivita vava diaka mpasi, moko kio kienda kikilu mpasi, ingiza yimbila kutata nkunga mia nkaka mina mia kuna vata, kuna lusansu, mia dodeka. Kansi, e ntangwa itakwenda, donc. Nanga bosi kisinga kala ko lumbu kia nkaka tusinga kwiza diako vava mpasi twiza. Yimbila kwandi, yimbila kwandi tata, bia fioti fioti kaka. Muna tini tini. Yayimbila? Yimbila kwandi. Ya yimbila fioti. Eh. Wa Kikongo mbe. Eh, ndio. E makaya, e makaya o mwiveni kuna, madioko kaiya, madioko kaiyeni, e lumvuvile, eh, e lumvuvile kingoma kieto seya. Ngwidi, ngwidi tunda, tutondele tata. Tutondele, tutondele kikilu. Mo kikilu, kiambote kikilu kina, kansi ntangu eto imene, kansi bosi tusinga vutuka diaka e lumbu kia nkaka, watoma kubika diaka nkunga mia nkaka ukwiza kutuyimbidila, na lumbu kia nkaka kikwiza, i dina vo, matondo kikilu kwa Tata Nzambi, e mvovo a nsuka wau kwa Papa Gonçalves, mvovo a nsuka, vana mpe mbote kwa ndonga onso ina, kwa ndonga onso itakutulanda, ye vova mvovo kwa nsuka, konso diambu una diau, e mfunu, utuvovesa wau, mpasi vo twafokola e moko kieto. I wau, i wau, matondo. Masukila vava, kadi wau e kiaki si sukila songwe vava, i luzolo kwandi. Mbote vo, e Nzambi, kakalanga yeto ntangwa zawonsono. Nzolele evani kiambote kwa mbuta zame zawonso eta kundanda, sungula kutu kuna kwa mbuta ame ndioyo, i talidi vo, iwa tasa Emanu Jaime dos Santos, kuna Kwanza Sul kena, mu kututala kene wau. Ye awonsono ena amene, ena muna nsi zawonsono. Yakundi yame kadi wayingi yena itatale mpila yayi. Ye yawonsono zinga yame mwa mu nzo. Tuzolele vutula matondo. Nzolele vutuka vava muna lumbu ilanda diako. Tutondele, tutondele, e papa Mpanzu, muna luzolo lwako. Ingeta, tutondele. Ngwankazi André, vana mpe e kiambote kiaku, ye kina vo ngeye u ngimbidi, vovesa kwa ndonga onsono vo, ngeye u ngimbidi, u mwana Kongo, ngimbilu oyimbilanga, ubavane nkumbu a página aku a Facebook, ubavane nkumbu a kanali aku ya YouTube, mpasi vo, e ndonga onso ita kutulanda, ovo o bana bekwiza kutulanda o kunima, bazaya ngeye u nani, balanda muna página zaku ye mu kanali aku. Mvovo kwa ngeye wina. Matondo diaka mfotela kuna kwa mano Mpanzu ovangidi kuvo ovava twizidi. Twizidi mokena muna ndinga eto ya Kikongo, yo wantu ankaka mpe bena ko kunima bavangidi e salu kiaki kiawonso mpasi twakala ovava, fulu kiaki, mpasi twamokena. E mbote zame zene mpe diaka kwa ndonga yo ikundandanga mu Facebook, mu diambu e masono mame, kolo kikilu ngiantika mo soneka muna Kikongo, wantu bekumonanga kansi, e nkumbu ame ya nyimbidi kulenda kumbwena muna Facebook, muna Instagram, muna YouTube, André da Silva wa Bantu. O nkunga ame, Me encanta la vida, uta sika ko Kongo, lo wantu beta banzikila ko vo, Cubano wayimbidi, ongatu, ki Cubano ko, i mwana kilu a Mbanza Kongo, momo muna Mbanza Kongo yawutukila twayelele mimbidi. Nzambi kaka wamvanga koko, e malu ke mamana bateka ma ko. Ngina vava. Inta mbote zeno kwa yeno awonso nutulandidi. Ngiangalele kwayingi kikilu nanga, bosi diaka o Nzambi kesinga sadisa diaka twiza vava fulu kiaki mpasi twiza kayana diaka e moko ye Kikongo kieto kile ndinga ina ya mfunu mfunu. Ngiangalele. Ingeta, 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 ntondele kikilu, mono mpe mvene mbote kwa yeno, mpangi ame Gonçalves, ye mpangi ame André, batambwidi e mbokelo ame, mpasi vo twakutakana e lumbu kia unu twamokena, kadi Nzambi kaka ovanganga mamani, muna mpilani, unu kina vo o Nzambi otondele o mpasi vo ngiza yayantika e moko kieto, kadi kiakala vo, muna sabala dina dialuta yadi kiantika kansi, kadi kiavana ko, kiayiza ko diambu dia nki, diambu dia lufwa diabwila tata Mpanzu, i dikiamonekena ko. E sabala dilutidi mpe, Nzambi kavana luve ko, yadi kwiza kansi, mono mpe, e nsamu a lufwa wandwakila wa mama ame wa nkuta, kina kia tanu kafwa, mono nga kia sabala yadi luta, kialenda ko, kansi unu kina vo Nzambi ovene luve, ngiza idina vo, mvaikidi o wau, twayantika e salu kieto, twanatina kio muna malembe malembe, konso muntu una ye nsa twakwiza, twamokena mwamu kimvuka kieto Vana Nsanda, ovava kadi vansi a nsanda kikilu, vunda kikilu tuvunda. Tumwene e moko kiatoma kikilu kikele, muna twatoma mokena kikilu. Kavovila va ndonga ko, kansi vovila. Vakele e makazu kwandi. Kamba kuvovila va ndonga. Makazu, makonde. Makazu, makonde yo kuyinsamba. I mono ndwayo, kialenda vovela va ndonga ko, kansi unu kiaki ngita kwa vovela va ndonga. Tumwene. Idina vo, kwa ndonga onsono ina ye nsa twakwiza mokena yo mono vava Vana Nsanda, e email yeto ina vavana, vana yasonama ina vana bule, vanansanda@gmail.com. Soneka mwamuna vo mono diaka, nzolele vo e sabala dikwiza, yamokena e kintwadi yo mpangi ame Madia, yo nkundi ame Madia, lusoneka o vavana ngina vava, bosi tuyantika o kwiza, mpasi vo twamokenanga mwamu ndinga eto a Kikongo. Mono kikilu Madia, kimwenanga Kikongo nsoni ko. Vova ntoma kio vovanga, ndion omwene e ndinga andi nsoni, mantadi yo mamana. Mono kuti kina ko, kimwenanga Kikongo nsoni ko, kina ko. Tuvutwidi matondo kwa yeno onsono lukele kintwadi yo yeto mwamu, kwa yeno onsono mpe lukwiza kututala kunima, mvene mpe e kiambote kwa kanda diame dia onsono, kuna Ngola kubena, kiambote kiau vo bebaka e ntangwa kuntala, mono nlekeno oyu, ngita nata kikilu e kanda kuntwala, mono oyu, muna kikilu. Idina vo, ngina vava, mvene mpe kiambote kwa papa Mpanzu, yandi wabakidi ngindu zazi vo Madia, yazibudila e kimvuka kiaki mpasi vo, mwene kaka tumbakidi. Ni, mpasi vo yatwadisanga, kina kia solako, kadi kia solako. Kamba kuifweni. Yazayanga kikilu mokena vana ndonga ko, nsoni, i nkwa nsoni. Ate muna kiaki, ngwiza mokena kikilu vantwala ndonga yonso, ye mono mosi kikwikilanga, i nkwa nsoni yakala. Muna Kikongo ngizidi kudisunzula, mono oyu. Idina vo, kwa ndumba yo matoko, ke lumoni Kikongo nsoni ko, luvovanga Kikongo, luiza, mpasi twamokenanga mo mu ndinga eto ya Kikongo. Idina vo, ntondele kwayingi, lumbu o sabala dina dikwiza vo Nzambi kutuvana o luve, bosi diaka mpasi vo twamokena. Idina vo, tufokwele ovava. Makonzo, tukunda makonzo, tetande. Tukunda makonzo. Mama Maria Masamba, wakola siama. Iwa. Wadia, wadia. E sinza ketoloka. Iwa. Tondele. Idina vo. Yoyo, yoyo. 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 Tamo aqui. Aquele stress, yo Maia, manda ver. Yenda kuna ya ujila, imbovezwa ndia.